على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Вай ламазаца хотталуш дола хӀама хьоахадаьд вай дӀадахача рузбан дийнахьа. Тахан ламазаца хотталуш дола хӀама хьоахадергда вай. Вай хӀанз хьоахадергдар малагӀа да? Ламаз эцар хьоахадергда вай, ламаз ше хьоахадергда вай. Из ламаз эцар, цу ламазах из деце а, из ламаз эцар ца хилча, ламаз хьахилац. Иштта вайна эша а эшаш, вай ламаз къоабал хиларгахьа, вай Ӏамал къоабал хиларгахьа долаш долча доккхагӀа долча бахьанех бахьан да вай ламаз эцар, цӀенол я-кх из. Вай Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: ما من أحد, цаӀ ма вац, يتوضأ, ламаз эцаш, فيحسن الوضوء, ламаз эцар хоза деш, ويصلي ركعتين, ши ракаӀат суннат ламаз деш, يقبل بقلبه ووجهه عليهما, дегаца, юхьаца цу ламаза тӀавийрза волаш, хоза ший эца дезача беса ламаз ийца волаш, ши ракаӀат ламаз цо хьадича, إلا وجبت له الجنة, ялсмале цунна Дала важиб деш мара. Хьал аззал доккха дика кхоач сага, цо цӀена ший ламаз эцаш, ламаз деш хилча. ЦӀаьхха хьа вай Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: من توضأ, ламаз ийца саг, فأحسن الوضوء, ламаз эцар хоза даь саг, ثم صلى ركعتين, тӀаккха ши ракаӀат суннат ламаз даь саг, لا يسهو فيهما, цу шиннегахьа вицлуш воацаш, ше деш долча ламазагахьа вицлуш воацаш, غفر له ما تقدم, хьалха дӀа мел дахачун Дала гешт даьд цунна, йоах. Иштта вайна хоза да вай ламазагахьа диц ца далар, ламаза вай дегаца тӀадийрза хилар, юхьаца а дайхьа хьежаш воацаш ламаза вай латташ хилар. Ӏан Ибн Ӏумарах дийцад-кх, رضي الله عنهما, Даьла раьза хилва царна, عن النبي صلى الله عليه وسلم, Пайхамарах дийцар цар, في سؤال جبريل إياه عن الإسلام, иштта хаттаргахьа Жабраил малайкага, иштта Пайхамарга хаттар хиннача хана, иштта ислам яхар фуд аьлча, فقال: الإسلام, ислам, аьнна, аьннад, أن تشهد أن لا إله إلا الله, ислам яхар фу яхилга да, Даьла цаӀ хилар Ӏа тешал дер да. وأن محمدا رسول الله, Мухьаммад Даьла элча хилар Ӏа тешал дер да. وأن تقيم الصلاة, ламаз оттадер да, وتؤتي الزكاة, закат дӀадалар да, وتحج, хьажол дер да, وتعتمر, Ӏумрат дер да, وتغتسل من الجنابة, лувчарах, парз лувчар Ӏа тӀера даккхар да, وأن تتم الوضوء, ламаз хьакхоачаш дер да, وتصوم رمضان, мархий бутт кхачар да. قال: فإذا فعلت ذلك فأنا مسلم, аьнна, хаьттар: из хӀама хьадича бусалба хулий, аьнна. قال: نعم, бусалба хул из хьадича, аьнна, бусалба хилар белгалонагӀа иштта хьоахадаьд цу юкъе из ламаз эцар. ЦӀаьхха хьа Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: إن أمتي, са уммат, يدعون يوم القيامة, къематдийнахьа шоаш кхайкаргболаш ба, غرا محجلين من آثار الوضوء. Кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа Пайхамара умматага кхайкаргба, кхайкар, цу махьшаре бахкар цар мишта хургда цар кхайкарал дича. غرا محجلين болаш хургба уж, цар ламаз ийца, цар хий кхийрза юхьмараш, кулгаш, когаш лир доагаш Дала махьшаре болаб уж, аьннад. فمن استطاع منكم, шоах низ кхаьчар, أن يطيل غرته, ший из хий дукхагӀа дӀакхарза низ кхаьча саг, дукхагӀа дӀакхачийта низ кхаьча саг, فليفعل, из долда, аьннад Пайхамаро, Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: أنا أول من يؤذن له, эггара хьалха шийна пурам лургдар со ва, بالسجود يوم القيامة, къематдийнахьа суждане гӀо, аьнна, эггара хьалха шийна пурам лургдар со ва, аьннад Пайхамаро. وأنا أول من يرفع رأسه, эггара хьалха корта хьалаайбергбар со ва, فأنظر بين يدي, сайна хьалхашка хьожаргва со, فأعرف أمتي, сай уммат довзаргда сона. من بين الأمم, кхыдолча умматашта юкъера. ومن خلفي مثل ذلك, тӀехьашкахьара а сай уммат довзаргда сона. وعن يميني مثل ذلك, аьтта оагӀорахьа иштта уммат довзаргда сона. وعن شمالي مثل ذلك, иштта аьрда оагӀорахьа уммат довзаргда сона. فقال رجل, къонахчо аьлар: كيف تعرف أمتك يا رسول الله, аз хьай уммат мишта довзаргда хьона, аьнна. من بين الأمم, умматашта юкъера, فيما بين نوح إلى أمتك, Нухь пайхамарагара денз, хьай умматага хьакхаччалца мел долаш дола умматашта юкъера хьай уммат мишта довзаргда хьона, аьнна. قال, элчано аьлар: هم الغر المحجلون من أثر الوضوء. Тхьовра вай аьннача беса, ламаз эцара ларах, из лар бахьанца, из ламаз эцаш хий цар дӀакхачар бахьанца, цунах лир доагаш хургба уж. ليس لأحد كذلك غيرهم. Уж мо цхьа саг махьшаре кхы хургвац, аьннад. Иштта ламаз ийца лир доагаш ший умматах бараш мара кхы бараш хургбац, аьнна, пайхамаро белгалдаьккхад из. Даьлера салам-моаршал хилда, Дала цу элчан умматах долда вай. من توضأ فأحسن الوضوء, ламаз ийца саг, ламаз эцар хоздаь саг, خرجت خطاياه من جسده حتى تخرج من تحت أظفاره, цун дегӀацара, мӀарашта кӀалхара мӀад дӀаяларах тара дӀайоаккхаш санна, цун дегӀацара гӀалатлонаш дӀадоаккх хьона цу ламаз эцаро, аьнна, иштта хьоахадаьд цхьа моттиг. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: إذا توضأ الرجل, къонахчо ламаз ийцача, المسلم خرجت ذنوبه من سمعه, цун дегӀацара дӀадоал хьона цун къинош, лергацара дӀадоал хьона, وبصره, бӀаргацара дӀадоал хьона, وبدنه, дегӀацара дӀадоал хьона, ورجليه, когашцара дӀадоал хьона. فإن قعد, из Ӏохайя, قعد مغفورا له, Дала шийна гешт даь волаш Ӏохов хьона из. Элчано цхьаькханахьа йоах, صلى الله عليه وسلم: من توضأ, ламаз ийца саг, كما أمر, амар даьча беса, وصلى, ламаз даь саг, كما أمر, шийга амар даьча беса, غفر له, Дала гешт дергда хьона цунна, ما تقدم من عمل, цун Ӏамалах хьалха мел дахачоа Дала гешт дергда хьона цунна, шийга амар даьча беса, цӀена долаш беса, шийга яххаш беса Ӏаламнаха ламаз эцар, ламаз хьадар хиннача сага, аьнна. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: من أسبغ الوضوء, ламаз ийца саг, في البرد الشديد, шийлача метте, шийла хий да хьона, йӀайха моттиг яц, амма бакъда шийлача метте Ӏа ламаз ийцача, كان له من الأجر كفلان, маьлагӀа шозза дукхагӀа маьл хул хьона, аьннад. Хьал Дала массадолча оагӀорахьа вайх къахетам бе. Элчано цхьаькханахьа йоах, صلى الله عليه وسلم: لولا أن أشق على أمتي, сай умматан со хала хиларца ца кхерача, царна хало ярца ца кхерача, аьннад цо, لأمرتهم, царга амар ма дергдар аз, عند كل صلاة, хӀара ламаза гарга, بوضوء, ламаз юха эца, аьнна. ХӀара ламаз деча хана ламаз юха кердадаха, аьнна. ومع كل وضوء, хӀара ламаз эцарца цхьана, بسواك, цергаш цӀене сивак хьакха, аьнна, амар дергда ма дар аз. Элчано цхьаькханахьа йоах, صلى الله عليه وسلم: من توضأ, ламаз ийца саг, على طهر, ламаз кара долаш, ламаз ийца саг, كتب له, Дала дӀаязду хьона цу сага, 10 حسنات, Дала 10 дика язду хьона цунна, йоах. Хьай ламаз кара дале а, хьай ламаз де волча хана цхьаькхаза Ӏа ламаз ийцача, Дала 10 дика язду. Цхьаькханахьа йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم: الوضوء, ламаз эцар, على الوضوء, ламаз эцара тӀехьа, نور على نور, лир да хьона из, лир да хьона из, лира тӀехьа да доагӀаш дола цхьаькха лир да хьона из. Сивак хьоахаеш метташка Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: السواك مطهرة للفم, баге цӀенъеш йола хӀама я шоана из, مرضاة للرب, Даьла раьза веш йола хӀама я шоана из, аьннад. Баге цӀенъяр дезагӀа лаьрхӀача хӀамах да. Цхьаькханахьа Элчано йоах, тхьовра ца кӀаьннача беса: لولا أن أشق على أمتي, сай умматан тӀехьа хало яр со ца кхерача, لأمرتهم, царга амар ма дергдар аз, بالسواك, сивак хьакха, баге цӀене, аьнна, مع كل وضوء, хӀара цар ламаз мел эцача хана, иштта баге цӀене, аьнна, амар дергдар аз царга. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: Иштта шийга амар ма дир: «لقد أمرت بالسواك», сивак хьекха яхаш амар дир шийга, «حتى ظننت», меттар сона, йоах пайхамаро, «أنه ينزل علي فيه قرآن أو وحي». Из сивак хьоахаяь, баге цӀенъеш йола сивак хьоахаяь, Къуръан доссаргда-кх сога, вахьи доссаргда-кх сога аьнна, сона моттал иззал дукха амар дир шийга, из сивак хьакхар деза да аьнна, пайхамаро иштта хьоахадаьд из сивак хилар деза хилар. ЦӀаькха а йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: «تخللوا فإنه نظافة». Юкъера, маьженашта юкъера юкъ къоастадеш хилалаш, пӀелгашта юкъера юкъ къоастадеш хилалаш. «والنظافة», цӀенал, «تدعو إلى الإيمان», иманага кхайкаш да шоана. «والإيمان», иман-м, «مع صاحبه في الجنة», ший новкъостаца ялсмале дода шоана, аьннад. ЦӀаькха а йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم: «من لم يخلل أصابعه بالماء», хица ший пӀелгашта юкъера юкъ ца къоастаяь саг, «خللها الله بالنار يوم القيامة», къематдийнахьа Дала жожагӀатенца цу пӀелгашта юкъера юкъ къоастаергья цун, аьннад. ТӀаккха когаш ший дулаш хилча, ший кога пӀелгашта юкъера юкъ къоастае еза саго. Ламаз эцарах вай мел дийцача дийца даргдоацаш дукха хӀама да. Ламаз эцаш вола саг вицвала йиш яц, когагахьа массанахьа хий дӀакхачийташ хила веза из. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: «ويل», докъазло я шоана, «للأعقاب وبطون الأقدام من النار». Ӏо ког кӀалхара моттигашта, кӀоажошта докъазло я, жожагӀатен чу моттиг я шоана яха маӀан доаккх цун, хий дӀа а ца кхоачаш, из моттигаш йита хилча. Хьал кӀоажонна хий дӀа ца кхачийтар, ког кӀалха хий дӀа ца кхачийтар, иззал кхераме болх ба из. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «رأى رجلا», цхьа къонах бӀаргавайнав пайхамара, «لم يغسل عقبيه», кӀоажонаш, кога тӀа хий Ӏо а кхерза, кӀоажонаш ца дулаш, ца лувш деш. Пайхамаро аьлар: «ويل», декъаза валар, «للأعقاب من النار», кӀоажонаш жожагӀатен цӀи кхоачаргья шоана, аьнна, пайхамаро кхерам балар цунна, аьнна, доагӀа. Цудухьа ког булаш вола саго массанахьа кулг дӀа а хьокхаш, хий дӀа а кхоачийташ, иштта цӀена вай хьаийцача мара из ламаз эцар хилац вай из. Из ламаз эцар тхьовра вай аьннача беса, ламазах шийх из деце а, из ламаз эцар вай цӀена хьа ца дича, вай ламаз хьахилац вай. Ламаз ца хуле, дӀахо мел дола Ӏибадат дох вай, вай гӀулакхаш дох вай, къематди дохаду вай. Цудухьа къаьстта боарам, теркама боарам ламаз эцара тӀабахьа беза, ламаза тӀабахьа беза. Дала из цӀена хьаде иман, товфикъ лолда вайна. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي بشر من أقام الصلاة بخشوع وخضوع بالسعادة والفلاح. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. قال الله تعالى في القرآن الكريم: «فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون». صدق الله العظيم. أيها المسلمون، اعلموا, вайна ха деза, رحمكم الله, Дала къахетам болба вайх массанех, أن الصلاة, ламаз, التي, из ламаз да из, لا تنهى صاحبها, из хьадеш вола саг, عن الفحشاء والمنكر, ийрча хӀамах, воча балхах юхавоаккхаш деце, ولم تترك في النفس أثرا من خشية, Даьлах кхерар лар цун дегӀагахьа цу ламазо юхе ца дите, هي الصلاة التي, из ламаз да из, يؤديها صاحبها, из хьадеш волча саго хьадеш дола ламаз да из, بدون خشوع, кхераш воацаш Даьлах, وخضوع, Даьлага хьаставенна воацаш. ولم يسبغ لها وضوءها, ламаз эцар цӀена доацаш дола ламаз да из. ولا يتم لها ركوعها, рукуӀе вахар кхоачаш ца деш дола ламаз да из. ولا سجودها, сужуде вахар кхоачаш ца деш дола ламаз да из. ينقرها نقر الديك, да котамий боргӀалца зӀок еттарах тара зӀок етта ламаз да из. تارة يتلفت فيها ذات اليمين وذات الشمال. Цхьайолча хана аьтта оагӀорахьа верз из, цхьайолча хана аьрда оагӀорахьа хьеж из. وتارة, цхьайолча хана, يرفع بصره إلى السماء, сигала ший бӀаргаш урагӀа хьежаш ду цо. وتارة, цхьайолча хана, يكف ثوبه, ший барзкъа нийсдеш хул из, وشعره, мос нийсдеш хул из. كأنه, ше волчунах тара, لم يكن, воацаш, واقفا بين يدي الله تعالى, Далла хьалхашка ше этта воацаш санна. لا شك, шеко яц-кх, ولا ريب, أن الصلاة, ламаз, التي, из ламаз, تؤدى بهذه الكيفية, цу куцаца, цу беса хьадеш дола ламаз, لم يجن صاحبها, из хьадеш вола саг лоравергма вац цо. ولا يحصل من ورائها إلا التعب, из ламаз дарах кӀаьдвалар мара кхы хӀама кхоачаргма дац цунга. بل إنما تكون وبالا عليه يوم القيامة, къематдийнахьа дехке валар, хӀалакхилар, боккха бала кхачар хургда цунна ший ламаз цо дохадар бахьанца. ومثل هذه الصلاة, из санна долаш дола ламаз, هي التي كان النبي, пайхамар хиннар да, يستعيذ بالله تعالى, Даьлаца лоралуш хиннав из цу мо ламазах. منها, из ламаз хьоахаду, في دعائه, ший дуӀангахь. إذ يقول, пайхамаро оалар: اللهم, веза Даьла, إني, со, أعوذ بك, хьоца лоралу со, من قلب لا يخشع, кхералуш доацаш долча дегах лоралу со, ومن دعاء لا يسمع, дӀахозаш доацаш дола дуӀах лоралу со, ومن نفس لا تشبع, дузаш доацаш долча дегӀах лоралу со, ومن صلاة, ламазах лоралу со, لا تنفع, пайда ца беш долча ламазах лоралу со, аьнна, пайхамаро яхар из мо дола ламаз да. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: إذا سجد أحدكم, шух цаӀ сужуде вахача, فليضع وجهه, ший юхь, وأنفه, ший мераж, ويديه, ший ши кулг, على الأرض, лаьтта тӀа оттадолда цо. فإن الله تعالى, лакха волча Дала, أوحى إلي, сога васкет даьд, أن أسجد على سبعة أعضاء, ворхӀ маьжен тӀа сужуд де аьнна. الجبهة, хьаж юкъе, والأنف, мераж, والكفين, ши тӀера юкъе, والركبتين, ши голенга, وصدور القدمين, Ӏо пӀелгаш Ӏооттадаь, цу пӀелга моттигаш, сужуде вахача кога пӀелгаш хьалдерзадаь, ӀотоӀадаь хилар да. وأن لا أكف شعرا ولا ثوبا, ламазгахь латтача хана мосаш нийса ма е аьнна, барзкъа ма нийсде аьнна, иштта амар даьд шийга, аьлар пайхамаро. فمن صلى, ламаз даь саг, ولم يعط كل عضو منها, хӀара маьженна, حقه, ший хьакъ дӀа ца далаш цо, де дезача беса хӀара маьженга ший цу ламаз хьа ца дайте, لعنه ذلك العضو, цу маьжено наӀалт кхайкаду цу сага, حتى يفرغ من صلاته, ламаз даь из йисте валлалца, Ӏа лартӀа ший оттаде езача беса Ӏооттадеш, Ӏа ламаз хьа ца дайташ йола хьа дегӀацара хьа маьжено хьона хьайна наӀалт кхайкаду хьона, йоах. Дала лорадолда вай цох. إياكم ورفع البصر، ورفع البصر إلى السماء في الصلاة, ламаза латтача хана урагӀа хьежар, из ма де аьнна да вайга. والالتفات في الصلاة, ламазгахь дайхьа хьежар а ма де аьнна да вайга. فإن الالتفات فيها, ламазгахь дайхьа хьежар, هلكة, хӀалакхилар да хьона, хӀана аьлча, لأنه نوع من تسويس الشيطان واختلاسه, шайтӀано дагатувсаш долча, шайтӀано деш долча къоалагӀа къоал да хьона из. فمن استكثر منه, шийгара дукха доаллаш вола саг дайхьа хьежар, урагӀа хьежар, كان من المتبعين للشيطان, шайтӀанна тӀехьаберзаш нахах ва из. واتباع الشيطان, шайтӀанна тӀехьаверзар-м هلكة, хӀалакхилар да. Бухаре чу дийцад عن عائشة رضي الله عنها, Даьла раьза хилва цунна, цо аьлар: سألت رسول الله, пайхамарга хаьттар аз, عن التلفت في الصلاة, ламазгахьа дайхьа хьежарах. فقال, элчано аьлар: اختلاس يختلسه الشيطان من صلاة العبد, лай ламазах, ламаз хьадеш волча сага ламазагӀа шайтӀано деш дола къоал да хьона из, аьнна, пайхамаро жоп далар, йоах. Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда. عن أبي ذر رضي الله عنه, дийцад, цо йоах, пайхамаро аьлар, аьнна: لا يزال الله مقبلا على العبد في صلاته, Даьла ший лаьна тӀавийрза латт хьона, из ламаза латтача хана, ما لم يلتفت, из дайхьайца ца хьожаш мел волча хана, из хьалхашка ший сужуд деча метте Ӏохьежаш ламаз деш мел волча хана, Даьла цунна бӀарахьожаш ва хьона. فإذا صرف وجهه, цо ший юхь дӀаерзача, انصرف عنه, Даьла цунна бӀарахьежарах дӀавоал хьона, аьннад. أيها المسلمون، أن الخشوع, Даьлах кхерар, لا بد منه في الصلاة, ламазгахь хиланза даьд доацаш дола хӀама да Даьлах кхерар. ХӀана аьлча, لأن العبد, Даьла лай, واقف, саца ва из, بين يدي ملك الملوك, АллахӀа хьалхашка саца ва из. Масса волча паччахьий паччахь волча Далла хьалхашка саца ва из. Цудухьа ламазгахь латташ вола саг Даьлах кхераш хила веза. Даьлах кхераш вале, хьалхашка Ӏохьежаргва, ламаз нийса дергда, массадола хӀама хьатоалургда. فبادروا إلى الصلاة الصحيحة, цӀенача ламазага сихо е йоах вайга. Дала Къуръан тӀа йоах: قد أفلح المؤمنون, иман дола нах декъала хиннаб шоана, малагӀаш ба уж, الذين, уж ба уж, هم في صلاتهم خاشعون, шоай ламазгахь Даьлах кхераш бараш ба уж. ХӀаьта шоай ламазгахь Даьлах кхераш бараш Дала Къуръан тӀа декъала хиннаб йоах. Дала ламазгахь кхера а, Дала яхача беса, вай пайхамара вайна хьалдаьккхача беса, из ламаз хьаде иман, товфикъ лолда вайна. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين.